Anak-anak yad'u lahum min ba'dihi, setelah ayah dan mama berpulang ke rahmat Allah, mereka berdoa di belakang dengan Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sehingga sempat anaknya dikategori dengan salihah, aneuëk hana pernah ditinggalkan salat, walaupun hana malem. Sehingga inna salata tanha anil, aqimis salah, dirikan olehmu akan salat, karena salat itu na kekuatan harus dan berbuat keji dan mungkar. Walau kepada orang tua ka terlanjur ditinggal sembahyang, ka terlanjur ditinggal puasa, tapi dengan doa yang datangnya daripada anak, sekalipun anaknya fasik, doa tetap terima. Anak fasik, kalau doanya kepada dua orang tua, na pendapat-pendapat diterima. Tapi kalau anak zuriyah salihah, enggak, hana ragu tetap diterima. Minimal, bila-bila ayah dan mama tamong rangka u akhirat, proses jih hana treb. Adak jitamong hana treb, tetap dengan berkat doa yang dikirim setiap detik, setiap saat, setiap Rabbighfirli waliwalidayya selepas membaca waladhdallin, alhamdulillah, orang tua tersebut terbantu. Kemudian golongan kedua yang paling indah di saat awal baligh bertanggung jawab kepada agama, di antara bertanggung jawab merasa dirinya ibadah salat, apakah rukun qaulinya dan sebagainya, mulai daripada takbiratul ihram sampai kepada dua salam atau salam pertama. Saat membaca dari kalimat demi kalimat, dikedi na nyang hana rhoh. Meunyoe beuseuleusaikan laju, mudah-mudahan jeuet. Bahkan lheueh nyan, bina salat nyang ka luput, wab daripada hana rhoh rukun qauli saboh kalimat nyan, tetap geutada mandum. Sementara gobnyan wajéb geubeulajar, nak geuteupeue. Lheueh geubeulajar, ka geuteupeue cara membaca, ternyata kepada gobnyan hana sanggob geubaca. Lagée peurintah daripada tajwid. Bila-bila dalam tajwid geukheun siratal ladzi, tetap membaca siratal ladzi. Setelah belajar, tetap tidak ada perubahan. Mudah-mudahan, karena gobnyan wajéb beuet ka geubeuet, jeuet hana wajéb. Artinya, walau hana rhoh, setelah belajar begitu yakin, mudah-mudahan geupeungaih lé Allah. Jadi, oleh karenanya, berdasarkan ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah." Iban maksud taqullah, dalam tuboh tanyoe manusia na geukheun salah saboh juzuk anggota nyang beunama Latifah Rabbaniyah. Nyoe kheun ureuëng Arab qalbu, nyoe kheun ureuëng Ajam hati, nyoe kheun ureuëng Aceh até. Jadi, dua-dua daripada fungsi hati tersebut, na bak ujong meutuléh qalbun taqiyun, na meutuléh bak ujong qalbun fajirun. Nyang dimaksud lé geutanyoe peureulée tateupeue, apakah até nyang tamiliki uroe nyoe peu kheueh até nyang takwa atawa até nyang durhaka? Jawabannya, kalau kepada hati yang takwa, selalu menunggu zaman. Selalu menunggu, maknanya, lagée umpamanya, inoe hampir setiap kampung na ureuëng tinggai. Boh saatnya ka trok masa meninggal, boh gohlom saatnya. Nyang boleh peugah, nyang terjadi bak akhé-akhé nyoe hana saban meukorban. Jadi, até nyang taqiyun, nyang takwa, semakin tertanam rasa insaf. Semakin tertanam rasa sadar, sehingga dengan bahasa "wabtaghu ilaihil wasilah", selalu mencari jalan untuk lebih selesai dalam kehidupan. Jalan di antaranya "wajahidu fi sabilih", kita siap berjihad pada jalan Allah. Korban salah satu di antara sunnah daripada Nabi Adam alaihissalam, sunnah daripada Nabi Ibrahim, sunnah daripada Rasulullah. Sehingga dengan sebab kitanyoe kata-kata "wajahidu" kadang hana mampu atau mampu hana yakin teuh karena rasa takut belum begitu tertanam sadar dalam jiwa tanyoe. Ada dikeunong lam sidroe 2 juta, tapi brat laju. Tacok keu kesimpulan, kepada ureueng nyang na péng teuka brat, até gobnyan fajir. Nyan jawaban jih. Kepada ureueng nyang na péng, bila geubri hana brat, tapi brat, nyan geukheun até gobnyan fajir, durhaka kepada Allah. Sementara ureueng nyang na péng geubri atau ureueng na péng teutap geubri, nyan geukheun qalbun taqiyun. Jadi nyoe keuh makna daripada "wajahidu fi sabilih la'allakum tuflihun". Kitanyoe akan meraih kemenangan di hari kiamat. Dan jok saboh kesimpulan bahwasanya dua boh di antara rukun atau dua boh daripada ibadah yang sangat inti. Pertama daripada wudu, kedua daripada salat. Dan selanjutnya na ibadah inti daripada sunat muakkad, yaitu berkorban. Jadi bila-bila saya keranyu, saya lakukan, alhamdulillah, anda datanya roda. Soe lôn, ya Allah, até lôn nyang lôn miliki uroe nyoe, ya Allah, kiban? Jawabannya adalah qalbun taqiyun. Kalau jawabannya qalbun taqiyun, pasti enteuk bak saboh masa. Enteuk bak saboh masa. Masa pertama di kala sukreut mawöt. Nyan keuh masa phon. Sebelum geutanyoe tahembus nafas nyang penghabisan, malaikat ka siap-siap berada di samping tanyoe. Kemudian seluruh amal, baik daripada wudu nyang benar, salat nyang benar, kurban nyang ikhlas, juga mendampingi geutanyoe. Di kala nyan Allah memperlihatkan kebaikan-kebaikan nyang ka na pernah taberjihad sepanjang daripada udép geutanyoe. Geupeudeuh, geupeukalon. Apalagi na treun malaikat, "tatanazzalu alaihimul malaikatu", treun malaikat dari langét. Dengan bahasa disampaikan, "Alla takhafu", kamu jangan merasa khawatir, "wala tahzanu", dan sekali-kali jangan merasa gundah, "wa absyiru bil jannah", kami tetap menyampaikan berita daripada surga, yang mudah-mudahan kamu termasuk orang-orang yang akan menuju surga. Di dalam suasana geutanyoe deungar berita gembira daripada malaikat, bak masa nyan malaikat mawöt teutap geutarék roh. Sementara hana terasa roh keluar, akhirnya roh tersebut geuangkat keu bak Illiyyin, geuseurahkan bak teumpat nyang paleng gét. Padahai takalon balasan Allah luar biasa. Sementara tanyoe modal 2 juta sagai. Ya, saboh sak seumèn deungon tapeugöt masjid. Salat teupat dalam waktu. Oleh nyan, untuk nyang beuna, nyang sagai. Han saban ngon amal tajak peudang, siteungoh maté deuh. Lheueh takoh, meunumpok sama seuhingga hanya jok. Tapi nyang sangat tepat. Nyang terakhir, untuk leubeh yakin geutanyoe membiasakan peukara nyang beuna, salah sidroe daripada ureueng daripada Bani Israel. Ureueng nyoe gobnyan pernah beukeureja hari-hari geutot kueh deungon beulangong paleng raya, dan di bawah beulangong nyan, nyoe bak kayèe dan sebagainya. Maka begitu terdengar suara azan, langsung meninggalkan seluruh aktivitas gobnyan, hana geupeulén apui, hana geurueng apui, geujak seumayang. Jadi, lam seumayang nyan, gèt, bina sunat geupeubuet mandum, dan sebagainya, dan sebagainya. Kemudian, nyang seubelum nyan geupeubuet mandum nyang gèt. Oh lheueh nyan, lheueh seumayang, geutamong aneuk lam apui nyan, teunyata hana tutông. Kemudian, timoh bak kayèe deulima dalam nyan, jimuboh, jicicipi lé aneuk geuh, mudah-mudahan bèrèh. Sehingga geukalon lé sidroe ureueng gampông, geusampaikan bak Nabi Isa alaihissalam, "Ya Rasulullah, dalam gampông kamoe na ureueng nyang hana pernah kamoe kalon peristiwa." Ba keunan bak Nabi Isa, ba aneuk, geutanyong, "Peue amalan gata?" "Hana, ilôn peue hana, sapeue hana. Cuma ilôn, lôn kekal dalam wudu." Jadi, peukara kekal lam wudu nyoe dalam bahasa nyan tajdid. Tajdid, ya, nan barokan wudu walaupun na wudu. Dan ibadah salat, nyang keuga amalan lôn, mungken hana tutông mandum lôn, karena lôn anggota lôn sibu deungon aneuk suci pendidikan. Nyang laén banyak kurang, nyang laén banyak geupeugah lé ureueng inong nyan, bila-bila na ureueng maté, teunyata na utang bak ureueng kaya, andai oleh Teungku geulakèe mohon maaf utang nyan, bèk ta alamatkan keupada ureueng maté nyan, gobnyan beutanggong jaweueb. Utang, jumlah utang almarhum lôn nyang tanggong. Bèk sibuk-sibuk. Geutanyong lé ureueng nyang tanyong, "Maka ka jak péng?" "Péng hasil daripada kueh." Jadi, tacok teuma kesimpulan bahwa sejarah nyang sangat tepat, setiap kelebihan nyang teuteumé dalam berusaha, tagunakan bak sunat muakkad, yaitu korban. Mungkin bantuan Allah kepada Nabi saboh masa, insya Allah akan ada takalon langsung. Jadi, yang terakhir, makna tuflihun, geutanyoe keuluwa roh aman, hana gangguan daripada syaitan. Setelah keuluwa roh, saat diantar kepada makbarah, jadilah kubur geutanyoe merupakan raudhah, satu kebun daripada kebun syurga. Itu disebut dengan tuflihun. Berkekalah geutanyoe di alam kubur sampai meununggu bangkit. Nyoe keuh kaum muslimin jamaah Jumat nyang dapat geutanyoe sampaikan. Mudah-mudahan nasihati dan tapikir-pikir, manfaat bila talanjutkan, mudarat bila hana talanjutkan, walaupun beukadang sunat, sunat nyang muakkad, sunat nyang gèt, ya. Amin ya rabbal alamin.